بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم. Веза хинна вола АллахӀ, ший къахетамца вай къаман юкъе, бусалба наха юкъе маслаӀат хургдолаш тайпара, барт хургболаш тайпара, нийса хургдолаш тайпара къамаьл де, дош ала Дала веза Даьла, вай дика, уйла дика хийла, вай дӀадоагӀаш дола къамаьл Дала сакхетам болба вайна, иман болба вайна. ХӀа, гӀалгӀай къаман тахан, бакъдар аьлча, чӀоагӀа, чӀоагӀа къоахдаьнна, чӀоагӀа, фи настроении яхай, гӀулакх фуд, бача кхача гӀертахьа яр, е Ӏаьдал яхаш, иштта шоаш фу аьлча бакъда ца ховлаш ба гӀалгӀай къам тахан. Аз фу аьлча, гӀалгӀай къам массахана хиннад, гӀалгӀай къам масал гаргара болаш нах хиннабац, шоайла гӀалгӀай къам, шоайла чӀоагӀа барт болаш хиннаб, яхь йолаш хиннаб, шоайла гаргара ба. Цудухьа гӀалгӀашта юкъе, кхыча къамашта юкъе мо шоайла юкъе цӀурбеллача тӀехьа, шоайла латаш хиннабац гӀалгӀай цкъа а, латаш йолаш хиннабац, хӀана аьлча ара сага тӀехьа тайпаш латт. Цудухьа вай тайпаш деррига шоайла гаргара да. Вай юкъе тӀом беш йолаш бац вай. Единственный цхьа хана, цхьа случай я вай ховш да, бутий чудоттаргболаш вай юкъе хинна, уж кхыбола къаман нах хьалха болаш. Вай гӀалгӀай къаман кагий нах нохчашта тӀа Ӏобаха бар дукха тӀом бе. Цига тӀом бе Ӏобаха бола кагий нах дукха боабир, боацабеш, йига бисар цӀабаьхка кагий нах, уж цу лазар кхийтта, цар царна цхьан тайпара цхьа, даим кхыча къаман наха хьалха баьха, юкъе чубаьха кӀезига хадара хилар вайна. Ну, уж да байна баьнна, уж хӀанз юкъе боацаш ба, царна юкъе бисар болаш, царех лазар кхийтта болаш нах, бакъдар аьлча, Хьамзат волча бежиге, цо хьехам беш геш хьатта кхийтта, чоагӀа кхийтта болаш ба цхьацца нах, иштта да. ТӀаккха цудухьа вай къам вайла кхы де ма вола саг вай цӀурбале, вай латаш йолаш дола къам дац, латаргдац Дала аьнна дале. Ший нанас, ший даь Ӏаваь вале, нанас Ӏаваь вале, гӀалгӀай къаман къонах иштта хила беза. ТӀаккха са фу ала беза аьлча, укх тӀехьарча шерашка вайна юкъе доаллар доккха хӀама да, вайна юкъе доаллар хадараш да. Вай Ӏаьдалаца, вай къаман мел долаш дола тайпашта юкъе, вирдашта юкъе юкъе етташ, вай къам кхохкадаь, вай къам дӀа чу оттадаь, ши мо хулий, дика кхоаба кхоабаш, геттара хьаста хьасташ, кирк хьокхаш, лод е аьнна, кийча ши мо во, иштта е къам дорха деш, иштта дехьа-сехьа хьестадаьд, е къам шоайла лод е аьнна, кийчдеш ца да, иштта кхохкадеш латташ да е къам Ӏаьдало. Из тахан мехка даьнна, тахан мехка даьнна лайча хургдоацаш хӀама дар. Тахан аз хьалха яхар, хӀанз а яхар, тахан мехка даьнна лайча, вай къаман юкъе тахан мел латта дола хадараш а, цакхетамаш а, цатоамаш а, вайна юкъе цхьацца тешам боаца хӀамаш а, тахан мехка даьнна лайча, вай къаман мел болаш бола нах, дийша нах, Ӏалам нах Ӏоховшабаь, тайпан нах Ӏоховшабаь, цхьан дийнахьа вай къаман юкъе мел долаш дола 90-95% мел долаш дола хӀама решить даь Ӏодилла йиш йолаш да, барт ле йиш йолаш да къаман. Из барт ца беш, наоборот, юкъе етташ, дратлить деш, юкъе етташ, дратлить деш, уден тӀакхаьчад вай къам. ХӀанз укх тӀехьарча дийнашка хила долаш да хӀама да из, укх тӀехьарча дийнашка юкъе латташ да хӀама, доккха хӀама да вай юкъе. Дийнахьа чӀоагӀа доастам къамаьл деш, эсала къамаьл деш, духхьал чӀоагӀа къам кхохкадеш, юкъе цӀурбоахаш къамаьл да. ТӀаккха из вай юкъе мел латта долаш, цу къамаьла тӀа аз фу аргда аьлча, тахан мехка даьнна лайча из барт хургбар, из мехка даьнна, цо ца лар бахьан долаш, цун моастагӀчоа политика укх къаман чакхъяккха бахьан долаш, укх тӀа хьакхаьчад вай. Нагахьа санна тахан телевизор Ӏоховш дагӀаш ма дий шо, дийша нах да яхаш, депутаташ да яхаш, бахкинах да яхаш, сельхозтехника да яхаш, удиле ма лужа. Укх мехка ма лужа, цу телевизор Ӏохайша, цу Ӏаьдала га доаккхаш, цу Ӏаьдала тешал деш. Тахан шоана вагӀаш саг, шоаш бусалба нах дале, шоаш къонахий дале, гӀалгӀай дале, оаха хьадеш, оаш яхаш дӀа доахаш, со цхьа воаш, шоана везаш, со безаш, шо хов воах. Прямой эфир гиве, диалог гиве. 1000 саг шоай беза бале хьавоалаве, цу 1000 сага юкъе духьал Ӏоховш да тхо. Нагахьа санна из оаха яхар бакъ деце, оаш мел яхача тхо дӀадоашар, оаха яхар бакъ да, шоаш къонахий дале хьабу. ХӀана аьлча, ну, оаха кӀайдар, кӀайда аьннача тӀехьагӀа, из кӀайдац, аьрда яхар доацар, из везача мо вол. Вот, цхьа из дар. ШоллагӀа, хӀанз аз фу аргда аьлча, укх вокх шера вай къаман юкъе тӀакхаьча хӀама, чот яц вай кхохкадалар, вай эгӀаделар, эгӀадеш латтар духхьал цу моастагӀашта товр дувцаш, цу лоалахошта товр дувцаш, вай лелар дола хӀама, чот яц. ТӀаккха тахан из вокх шера цу муфтиятаца цхьана мара бетталуш, царна товр дувцаш, цар оахалуцаш, геттара чӀоагӀа раьза болаш, чура тӀера болаш, укх къамах ховш, цхьана дегӀа нах да, Ӏаьдал царна муфтият деррига Ӏаьдал да. Вокх шу дӀадахьаш да, ший мел баь, укх къаман мел баь, цӀерий укх къаман мел яь зулам, цу муфтията бехк дӀадилла, из муфтият бехье, хьо чу ваьгӀар дагӀар, цкъа чу, цу ала ший да, хьо раьза вац ала ший да, ну, ший мел даь зулам царна дӀатӀалур, из чӀоагӀа зулам да, из чӀоагӀа нийса доацар да. Цул нийса доацар да, цул ийча долаш хӀама да. Ӏаьдал ма ваь болх ваь, депутат вар вац, паччахь ваьгӀа, чу еза муфтият яхар, фу къамаьл да из да, единственный в республике ма вий, депутат хьан ваха хажа ба, ши фунт чу ваьгӀа, оаш хьажа, фи мехка да ва из, шин язык ван депутат, оаш хьажа мехка язык ван ва, оаш чу ваьгӀа единственный гӀалгӀай къаман Более-менее легитимный орган, из хьа муфтият мара яц, цу дина 60 имам ва, из деррига мохк ба, цу мехка ба из ийш къамаьл дар, Ӏохьожаш бераш тӀа, школе багӀа бераш тӀа, студенташ тӀа. Депутат шу ваьгӀа, нах хьажа баш, нах, из къам дехка, укх къаман цӀий деза мел яхаш долаш, эггара мо ва хӀирий хьавеш, цун товр дувцаш, цунна бе дохар, баха ма болаш, дӀакхухьаш, цу телевизоре доаккха мел, дунен тӀа гӀалгӀай къам дувцаш оалар хӀара дац, аз масал къам ийш доахаш да хӀама, эсала къамаьл, эрсала, ца доагӀаш къамаьл, е къам духьа тӀоадарлаш дола къамаьл да из. Сандарни яьлча, йита я юржа сесаги, цун къамаьл да, тахан цу Ӏарбо цу телевизоре мел дар дола къамаьл. Нийса къамаьл дац, йита юржа сесаго йоагӀар йоах маьре. Ӏа вахача, Ӏа чу гетта чай мелча ма хорс ма йоагӀар йоах, хьо кхама Ӏа вазит. Цудухьа Ӏилма да къамаьл, ийрча къамаьл уже, вай дийшача наха, Ӏаламнаха бехк де аргӀа яц, из де шун аргӀа яц. ХӀана аьлча, цу муфтията бехк мала ба оаха дӀаяьнна, цар бехк ба. Укх шера цу Ӏаьдала йиӀиг багӀар, цар мел яьннар хьадеш багӀар, цар бехк из ба. Но из муфтият чехь еза яхаш, тахан укх мехка мел багӀаш бола нах бий, шин бӀаьзза доаккха гӀалат да, цу муфтиятал бӀаьзза доаккха гӀалат долаш да шу. Цудухьа шин фунт да муфтият чу ваьгӀа, бӀаьзза доаккха гӀалат долаш бола нах, шин фунт да, цудухьа шоай арваьнна дола къамаьлаш мо ду цар. Из цхьа да, шоллагӀа цхьа хӀама да. Ах, уж бакъ тивиш бар, нах ма хьалха бувцаш, къонахий, боккхий, база хьайна бар, шоай фийца цугара цхьаккха яхь йоацаш, ах, из. ХӀа, кегий нах, хьехам бе беза вай, хьалха уже кегий нах вай, вай даьшта, вай даь-даьшта тара гӀалат деччо йоах. Ай, шоана дац шоай даьшта, шоай даь-даьшта тара. Оаш дӀайоах масал, шо мича цхьа чу тара дац шоай даьшта, шун дай дукха бар сона болча, шо чу тара дац шоай даьшта. Ну, цхьа хӀама дика да шун, тхона тара хала, оаха мо болх бе, тхона тара хала яхар, тха даьшта тара хала яхар, дика да шун. Ну, шо дац тара, цудухьа, къонахчо ший масал дӀахьокхаш, тхона тара хала, оаха лелаш, бур лелаш, къонахий хала шоашта яхьа деза. Дала Къуръан тӀа йоах: Аз шоайла леташ, шоайла цӀий Ӏоухаш, шоай моастагӀий хинна долаш да, шоай моастагӀий, аз шоай вежарий даьд шо. Хьал, аз масал шоайла цӀий Ӏоухаш, моастагӀий болаш, шоайла долаш деш, леташ хинна болаш да, къамаш Дала ший цаӀ вайтад, Мухьаммад пайхамар бакъ вайтад, Даьла салам хилда цунна, вежарий даь, аз ший вежарий даь Ӏоухаш даьд вай. ТӀаккха тахан вай, аз масал вай барт долаш, вай цӀий Ӏоухаш хиннадац, вай лоацаш хиннадац, вай цхьа къам хиннад. Аз масал барт долаш, укх дийнахьа мел дола къам хьога-хьога, аз масал барт долаш, дика долаш да, дин долаш да къам хиннад вай гӀалгӀай. Тахан вайна юкъе, аз масал, юкъе яллай, значит, цу наха ма деза чӀоагӀа, вай тахан мел беш ба хьехам, бусалба дагӀар хьехам, харцахьа болга, харцахьа болга. Аз дехьа бараш бувцаш, сехьа бараш бувцаш, шаккхе гӀалат долаш ба. Аз бала гӀалат долаш да, фу бахьан долаш да, аз дӀа ма гӀо. Цхьаькха да, аз хьаьца къамаьл дӀа а лаьца, аз дӀа а лаьца, цхьа хӀама да аз. Даьла салам хилда цунна, Муса пайхамарца аьннад йоах Даьлага, кхайкхар, весхо ва Аллах, хьо лакхе ва тхо, лаьтта да тхо. Сенах ховргда тхона, хьо раьза волча хана, хьо раьза волча сенах ховргда тхона, хьо тхона эгӀазвача хана, эгӀазвача сенах ховргда тхона. Дала аьннад йоах Муса пайхамарга, Даьла салам хилда цунна. Со шоана раьза воацача хана аз эггара шоана во волаш ва хьаги отта ва шоана, шоана тӀаоттаргва. Со шоана раьза волча хана аз эггара дикагӀвар тӀаоттаргва шоана. Цудухьа цу наха ма деза чӀоагӀа, вайна тахан Даьла эгӀазвахар, вайна тахан харц хьехам, вай беллача наха, вай юкъе яхаш вай долга, цу наха ма деза вай. ТӀаккха цхьа хӀама да гӀалгӀай, цхьа цкъа мо ма ле вай тахан. Тахан гӀалгӀай къамо фу ду аьлча, тайпах цхьа хӀама яьлча, вирдах цхьа хӀама яьлча, геттара чӀоагӀа лата гӀорт вай. А вай динах, ислама хӀама яьлча, е вай къамах хӀама яьлча, хӀама хьалха ца го. Из фуд аьлча, чӀоагӀа зулам да, хӀана аьлча, вай тахан тайпаш да беррига, вай мел дола тайпа, вай мел дола, оштхой вар, тайпа дар, наьсархой вар, жайнахой вар, мелхой вар, аьккхой вар. Ший мала сага цхьа къам долаш хьарис болаш да вай, цхьан кема дагӀаш да вай. Нагахь санна вай къаман аьннар вай лой, вай къаман яхь вай ца лелой, вай къаман яхь хьалха латташ, цул тӀехьа тайпан ерш шийца нерш юха йоахаш вай ца хуле, вай кема Ӏочудахача, чуш мел дар тайпа Ӏочухургда. Цудухьа вай къаман яхь хилийта вай инки хьалха. Цхьа аз да, шоллагӀа тӀа вирда хӀама яхаш, бетта чу тосла вай, ислама хӀама яхача хӀама алац вай. Ай, вайга хьаяхаш ма дий, шариӀат да хи, тӀоронаш я вирд, тӀарикъат. ТӀаккха, ай, из тӀарикъат хилча, цу гаьнара хьаяьккха тӀоро кадъялча, цхьаккха бакъ битта йоацаш, юкъе дӀаэттаб из. Цудухьа вай вирдах вай ислам вай лорадой, вай шариӀат вай лорадой. Цул тӀехьа наькъаш хургда вай, цул тӀехьа цӀена наькъаш хургда вай. Цудухьа вай, вайла къахетаме долаш, вай дика бакъда аьлча, дукха вирдаш да. Из вай вирдаш юкъе хилар боккха къахетам ба Даьла, хӀана аьлча, ший дог тӀа долаш, ший мала вирдаш юкъе нах дийцаш да. Из цо зуй, Даьла, везар, хӀара вай мел долча вирдашта юкъе, тобашта юкъе, дика эздий бусалба болаш кегий нах ба, унахий дукха ба боху. Но мо бараш боху. Цудухьа вай тахан бакъдар дакъа валажа, вай барт долаш, вай къахетам долаш, моастагӀаш чӀоагӀа долаш, моастагӀашта юкъе духьа барт долаш, вай духьа латтий, вай къаман бокъо хьалаьдий, вай лесташ ца доацаш, вай ма лаьрхӀа. Тахан вай фуннагӀа дувце, гӀалгӀай къаман оамал фу я аьлча, гӀалгӀай къам низаца шийна хьабахьаш бола хӀама хьатӀаэцаш оамал хиннадац цкъа а. Низаца хӀама хьатӀаэцаш хиннадац вай, хӀана хиннадац аьлча, хӀанз шо 300 шу хьалха, вай иман диллалехьа, сийлахьа саг вена хиннав вай гӀалгӀаша иман диллалехьа. Хьавеча, Даьллахь, цига ладийгӀа, аьннад гӀалгӀаша: Даьллахь, Ӏа бувцаш бола хоза ди ба шун, дика ди ба Ӏа яхар. Тха оамалаш царна чӀоагӀа тхона тоам беш ба, но оаш низагӀа хьаийца ди ба, шоана низагӀа кхаьчабаьнна ди. Оаш низагӀа хьаийца ди оаха хьаийца бац, иштта дӀавахийтав. Цул тӀехьа вай хов, Шамала 100 000 ший тӀа войска йолаш, шозза венаш тӀа, низагӀа гӀалгӀай къамага иман дилла венаш тӀа, из юха ве, вуха ве, юха ве гӀалгӀаша, хӀана аьлча, низаца хӀама хьаэцаш хиннадац вай. Цхьа аз да, тӀаккха, тахан Илисха-Юртара Хьажа, Даьла къайле цунна, Даьла пурам бе цунна, Даьлага дуӀа даь, Даьла пурам бе цунна гӀалгӀай къамага вена, гӀалгӀай къамашта, деррига къамага. Укх дунен тӀа цхьа къам дац гӀалгӀай къамага, добровольно деррига къамо бусалба иман дилла. Цхьа бакъда, из Хьажа валехьа хьалха йиъ нах хиннаб иман дилла. Тахан бакъда аьлча, хӀанз кхыча вирда бола нах е цхьацца болча а да, цхьацца, из Хьажа бахьан долаш, Дала къахетам бе, иман дилла деррига къамо аьлча, шоай чу йоаллаш хьа бахьан долаш, из хьаэца тугаш бац вай хьалха иман дилла хиннар аьлча. Ай, хиннаб цхьацца болаш, ну, массовый къамо целиком иман диллар Хьажа вар, из дукха яхаш вай дика хиннад, из дийша болаш бахьан, дӀадам сусайдар бохканах. Цхьа даькъа мел. ТӀаккха из Илисха-Юртара Хьажа вай мехка венача хана, иман дилла, вай добровольно иман дилла, из чӀоагӀа доккха, боккха къахетам ба. Наьсар-Керте вар, из бахьан мел вар аьлча, Наьсар-Керте венав, Наьсар-Керте венача хана, эггара хьалха цо Наьсар-Керте тхьамада витар, обедать, устагӀа ва. ТӀаккха Муцалга бейги вахана, чури яхар, цу чури коа, сацалу сацаш тӀехьа, Наьсар-Керте цхьа чакхъяьнна, устагӀа бе, устагӀа бе. ХьалтӀаме еза аьнна тӀехьа, из хьалтӀаме, ламаз деш йола кхалсаг лакха аьлча, кхаьннараш курцо йоагӀаш, даш бутарас, ялдар кхалсаг, кхалсаг куре, цунга хьалтӀаме да, из кхача бе, Ӏа ваха хьажа, цунах ховргда цу хана единичка мара гӀалгӀай къаман юкъе иман дилла хинна боацар. Цудухьа бахьан Илисха-Юртара Хьажа волаш вай иман дилларга, цунах доккха къахетам болаш, хабеш хала дензар бакъ долча хӀаман тӀа. Из дукха яц хинна, из тийша ба дукха. ТӀаккха фу де аьлча, вайна тахан вирд-вирдагӀа нах ба, тахан хӀанз Хьамзата тӀехьа болаш бола нах, из маьждиге бахьан долаш, из да вай хьалхадаьр. Тахан уж террористаш ба, экстремисташ ба яхаш. Цу тӀехьа цу маьждиге волаш бола нах, бакъдар аьлча, тайп-тайпара вирдагӀа нах ба. Цига дукха нийсса ахча, Илисха-Юртара Хьажий вирд доаккхаш нах ба, кхыбола нах ба, из ба, из цхьа да. ШоллагӀа, тӀаккха цига мишта ба аьлча, тахан Илисха-Юртара Хьажий вирд доаккхаш ба яхаш болаш ба, дай хам ба яхаш вайна мачуп, цар къонгаш ламаз доацаш, марха доацаш, къаракъ лолаш, удимала хьарам хӀама лелаш ба кегий нах, уж хьатӀаэца, царга ламаз марха хӀама да, уж бусалба да, царга иман, физа, посумный ба яхаш, уж хӀанз доккха хӀама деций, да яхаш, ламаз доацаш, марха доацаш, цхьаккха вирд доаккхаш воацаш вола саг хулчул, ламаз марха долаш вола вирд деце, хала доккха хӀама да, цудухьа уж мо ба кегий наха низ бе йиш яц вай. Ший безам бале, ший безам бола вирд лацийта, ший безам бола тӀарикъат хилийта, ший безам бола тӀарикъат болийта. Бусалба веза, ламаз дола веза, марха дола веза, вай вежарий ба из вай, цхьатарра хала асфальт да аьлча хӀанз, тӀера Хьажий къамаьл ага, ши-кхо ди къамаьл белгалдоаккхаргда аз. Хьажий цу мурдашта хайча бакъахьа долаш да хӀама да. Хьажас аьннад, бусалба нахага аьннад Хьажас хьал: шоаш АллахӀ, Даьла шоашта дукха веза яхий оаш, аьннад, веза яхий, аьннад. Даьла Элча, пайхамар шоашта дукха веза яхий, веза. Со шоашта, шоай устаз дукха веза яхий оаш, яхий. Даьла возалва, Даьла воккхагӀа. Кхокъе бакъ ма дац шоана, аьннад устаза, шо шоайна дукха дезаш деций, бусалба нах, аьннад. Да, вай дукха деза, деза долга Хьажа хьаян дийриг, цхьа. ШоллагӀа аьннад Илисха-Юртара Хьажо. Шоашта юкъе устаза вирд доаккхаш, Хьажий вирд доаккхаш волча, кхыволча устаза вирд доаккхаш вале, устаза вирд доаккхаш волча, кхывола саг шоашта юкъе нийсвелча, цун лерхӀам делаш, цун дикагӀдар делаш, из ма ваккхалаш, цун устаза лаьца, цун дикагӀдола къамаьл делаш, цун халахетам делаш. Из фу яхар да аьлча, Хьажий мурдаш миччахьа нийсбенна бале, маьждиге нийсбенна бале, миччахьа нийсбенна бале, вирд доаккхаш болча наха юкъе нийсбенна бале, кхыча вирда наха нийсбенна бале, царна халахетам ма делаш, царца дегаза ма гӀалаш, царна геттара чӀоагӀа, царна дукха деза долаш тайпара, бур дӀаоалаш яхар да из. ТӀаккха тахан вай из бур хьокхаш да, бакъда аьлча, юкъе кхеташ хӀама да йоалаш. ТӀаккха цхьаькха аьннад Илисха-Юртара Хьажо: оаш кхыча вирда нахаца а, шоай устаза тӀехьа боажаш болча нахаца а шо халахетар доацаш юкъе кхеташ хуле, кхоана доагӀаш къематдийнахьа шун духьал ба, юхьмараш йолаш хургдац, шоай юхь хьалха йолаш шун духьал доагӀаргдац, шо бокъо хьалха мара. ТӀаккха из да, тӀаккха цхьаькха аьннад Илисха-Юртара Хьажо, тахан Хьажа, хьо дӀабузаш бий, фу да тхона аьнна аьлча, Къуръан дут аз шоана, пайхамара суннат дут аз шоана, цу Къуръанагеи суннатагеи дӀа ца хоатташ вена са ши бӀарг тӀабаьккхар ва шоана. Эггара тӀехьа цхьаькха да из, Илисха-Юртара Хьажа къайле волча хана, Зейпал яха саг хиннав, цунца цхьана барайтта шера жига ваьннав. Цу Зейпала аьннад: Хьажа, аьннад, хьога хаттар да са, хаттар да са. Диъ хаттар да цо даьр, цу диъ хаттарах цхьа хаттар белгалдоаккх аз. Хьажа, аьннад, хьо дӀакъайла ваьннача, хьогара да къамаьл, хьогара дац аьнна, дувцаш хургба-кх. Хьогара дола къамаьл хьогара долга сенах ховргда тхона, хьогара доацар, хьогара доацар сенах ховргда тхона? Деллахь, Зейпал, Ӏа хоаттар дика хоатт, аьннад. Бийбинза, баба, бийбинза, Ӏа хьайза гӀум хи чу Ӏа Ӏаш кхаьчача, фу хургда цу гӀумарах, Зейпал, аьннад. Зейпала аьннад: Деллахь, Хьажа, из гӀум хийста яха, хи бухе Ӏайжа бикъза. Зейпал, согара долаш дола къамаьл, из гӀум хийста яха, бухе яха Ӏайжа мо, бусалба сага дега чу чудуш хургда хьо, аьннад. Бусалба сага, аьннад, цу Хьажий вирд доаккхача аьннадац, бусалба сага. ТӀаккха согара дош дола къамаьл бусалба сага къарсамо дега Ӏетташ хургда хьо. ТӀаккха со эггара хьажа къоабалдеш, хьажа бахьан лергволаш, хьажа царна юха воацаш волаш, эггара чӀоагӀа болаш, хьажий мурдашта цхьадола къамаьл да, къамаьлаш да, къарсамо Ӏетташ дола къамаьл. Цудухьа из къарсамо Ӏетташ дола къамаьл юкъе дӀадоагӀаш хила деза вай. Из цаӀ да, шоллагӀа, хьажий вирд доаккхаш болаш бола дийша Ӏаламнах, моллашка дац. Цар тахан цу хьажий мурдашка из керастал деш дола, из хьарам долаш дола хӀамаш, харц декъа да хӀамаш, из цар бегал цар хьехам, амар дай цадар бахьан долаш. Ма дий цар, хьажий мурдаш дукха ма миска нах ба, дегӀа чӀоагӀа дика нах ба, царна юкъе нагахь хургба нах, кӀезига харц хӀамаш кхестар. Цудухьа цу мискача наха из бала дӀа ца оалар лелар харцо я. ХӀана аьлча Дала гешт долда цунах, Чалдара Хьусен а мола оалар дика хьабалар да, цо дика оалар да. Из бахьан долаш, бахьан из долаш, из къамаьл, цо дика мола оалар из. Дала къахетам болба цунах. Вирд мишта хила деза аьлча, чуркоча я шоана вирд, аьле. Хьал мел хоза да, шин дешаш тайна чуркоча я шоана. Из фу яхар да аьлча, гӀалгӀай къаман чуркоча, цкъа-цкъа дӀахьокхаш йолаш хинна нах, нахага бӀаргайташ йолаш хинна, эххар чуркоча нахага бӀаргайта билла я из. Цудухьа из чуркоча, хьо мичча маьждиге бийцар, наха юкъе ара нийсвенна вале, хьо малагӀа вирда ва ца ховш, чу вецаш хьо яхар да из. Чуркоча вирд, цудухьа тӀаккха хургба бусалба наьха барт, тӀаккха хургда вай цхьоагӀо, тӀаккха хургда вай дизза къам, цудухьа вай Ӏеха ма дайта, вайна юкъе юб ма яхийта, вайна юкъе доастам къамаьл ма дайта. ХӀанз эггара са къамаьл деш аз фу аьннад аьлча, Чумаков Хьамзата деш дола къамаьл а да аз, хьал. Цар фу йоах? Цар йоах, да, цар из да-кх вайна, бусалба наьха иман малагӀа хила деза, иман да-кх, Дала мел дайтача, пайхамараш мел дайтача жайнах тийша хила деза яхар да-кх, из тийша ца хуле, иман, дизза иман кхоачам бац хуле, вай бусалба болаш дац вай. ТӀаккха из фу яхар да аьлча, Библиях тийша хила деза вай, Торах тийша хила деза вай, Забурах тийша хила деза вай. Из мишта тийша хила деза вай? Из Дала цу пайхамараш доссача тайпара тийша хила деза вай. Тийша хила деза, тахан хувцалуш хьадехкаш дар цунах тийша дац. Цудухьа цар фу йоах аьлча, тхо устазах теш, тхо Эльсаида-Хьажах теш, тхо устаза къамаьлах теш йоах цар. Но устаза деча къамаьлах теш тхо йоах, оаш деча къамаьлах теш тхо йоах, из наха Ӏадитта хувцадеча къамаьлах теш тхо. ТӀаккха нийса деций из? Цудухьа из цаӀ да. ШоллагӀа, хӀанз эггара тӀехьа фу да аьлча, Хьамзата деш дола къамаьл, со цхьа раьза воацаш къамаьл да, из цунах аз бакъда яхаш, тӀаккха дийшар да, цунах къоастам бе беза цох, из цхьанне дийша йолаш хӀама да. Хьамзата фу йоах? Тахан вай беррига цунах бехк боахар, гӀалат доахар малагӀа да аьлча, тхона керастал тӀадехк цар, йоах, дехкац. Цар керастал тӀадехк аз да, сона хезар да, массанена хезар да. ВаллахӀи, биллахӀи, таллахӀи, йоах цо. Да, са беннаш тӀа сага барт хаттар меца, билигаш тӀадоагӀача хана, цу дола хьажийца кӀал хургда яхар, из хила йиш йолаш ма дац, цунах тийша вола саг керастал да, йоах цо, цаӀ. ШоллагӀа йоах, хьажийга устазага кхайкхаш болх дӀатӀабалар керастал да. Шиъ, кхоалагӀа йоах, хьажа дийна хила йиш йолаш вац хӀанз а шоаш, из кхоъ керастал да. ДиълагӀа йоах, дӀа къамаьл да-кх вай, Далла, пайхамара, Даьла салам-моаршал хилда царна, Жабраил малейк Дала бохалаш цига тӀа хьа ма баьннача хана, Дала дийха доазон Жабраил малейк тӀакхаьчача, тӀехьадала йиш йоацача хана, цу дӀахо тӀехьадаьнна, из са Жабраил малейк тӀехьадала йиш йоацача метте, овлияий са чакхдала, чакхдала тӀехьадала йиш яц йоах. Из тӀехьадала цу къамаьла тешаш ва керастал да йоах. Цудухьа хьал, цу Хьамзата деш дола къамаьл, цу дикка къамаьла тешаш вола са керастал да йоах. Вай къаман юкъе, гӀалгӀай къаман юкъе 80%, 70% гӀалгӀай къам хьажий мурдаш ба. Цу хьажий мурдаш болаш бола 90% нах цу аз дувцаш долча дикка къамаьлах тешаш ба. Нагахьа санна цу Хьамзата яхар бакъ дале, из 90% хьажий мурдаш нах керастал ду. Цудухьа цу Хьамзатага дӀаала деза, нагахьа санна цу Хьамзата яхар бакъ дале, цо цу 90% мел болча хьажий мурдашта дер доккха гӀулакх да, хӀана аьлча из керастал ца деш кӀалха боагӀа цо, валлахӀи. Нагахьа санна цу Хьамзата яхар бакъ деце, Даьла вовзар, Даьла воккхалора, уж нах башха баьр, Ӏаламнах башха баьр болаш, мазхӀаб дай башха баьр долаш хаттар, валлахӀи, биллахӀи, таллахӀи, яхаш, из дер керастал ма да яхаш, цо яхе, из цо яхар харц дале, туртуеш ма хоаташ цо къамаьл дой. Из харц ма ва, цо бер бакъ тийша болх ба къаман юкъе. Цудухьа из дикка къамаьл бакъ да, харц да, Хьамзата дӀаала деза, цу юкъе вайна юкъе васта яхьа деза. Цудухьа из да сона дезар. Дала веза хинна АллахӀ барт болба вай, цхьоагӀо йолба вай, Дала дика долда вай. Иштта портал, он хаваша, Петр Бахар, молодые, цу хана последнее время дийнабусе телевизор чура, форумашка, особо интернет, и лучше, мелочь. Муфти дӀавала веза, дӀавала веза, паччахь дӀавала веза, дӀавала Из къамаьлаш да тӀаккха тхоай мнени цу гӀулакха тхона фу хетар а да. Е шун ваш курамой аз хьай ва дустар да. Е То, что произошло на конференции недавно, после конференции, которая взорвала мир в Ингушетии, это была не случайность. Если мы проанализируем, незадолго до этой конференции в средствах массовой информации обсуждался злободневный вопрос о приостановлении деятельности радио «Ангуш». В результате успешно проведённой операции, как мы поняли позднее, «Ангуш» был поставлен под контроль. Это было сделано специально в преддверии этой конференции, чтобы муфтият ни в коей мере не имел бы возможность высказывать своё мнение, не имел бы своего рупора. Муфтия лишили его рупора. И, как вы знаете, до этой конференции муфтию и имамам была зелёная дорога на телевидении и радио. После этой конференции дорога туда им закрыта. Сегодня единственным источником информации для муфтията является их сайт, который временами закрывают. Потом подготовкой к этой конференции также тоже было появлявшиеся в средствах массовой информации, в интернете материалы, компрометирующие и муфтия, и некоторых имамов. Ну и, наконец, на самой конференции глава республики прямо заявил: «Я с этим муфтием работать не могу, я с этим муфтием работать не буду». По сути дела, это был ультиматум, объявленный имамам и алимам республики. Имамы, к их чести, этот ультиматум отвергли и сказали, что это наша прерогатива, то есть хозуд да, тхона тхоашта тхо фу деза, Ӏа дӀавода аьлча Ӏа дӀавода веза, Ӏа дӀаваха аьлча Ӏа дӀаваха веза, или вац тхоай муфтий. Хотел бы обратить внимание ещё на один факт. Не прошло ещё, прошло только полтора года с того самого момента, как прошла конференция, на которой избрали муфтия. На этой конференции присутствовал и сам глава республики, и, насколько можно понять из выступления и самого главы, и других представителей муфтията, он был одним из лиц, который именно рекомендовал его на эту должность. Что могло измениться за полтора года? Я не думаю, что произошли столь значимые события. Просто эта операция, она давно была разработана, или рано, или поздно она должна была реализована. Смотрите, как быстро, как только конференция произошла, не успела пройти уже конференция, как тут же создаётся управление при президенте духовное. Моментом забираются полномочия по хаджу, забираются также полномочия по работе с учебным заведением, межреспубликанское общение с представителями других республик. Все эти функции одним моментом забираются. Значит, из этого можно сделать вывод, что это всё уже было подготовлено. Это всё уже было подготовлено. Просто прошла операция, по которой все полномочия власти у муфтията забрали. Причиной всему этому вроде явился только один Хамхоев. И я не думаю, что если сегодня, например, Хамхоев изъявил бы желание уйти, чтобы не ссылались на то, что он разрушает хрупкий мир Ингушетии, что это явилось бы причиной того, что администрация президента упразднила бы это управление и вернула бы все сроки. Я думаю, что если даже Хамхоев трижды, трижды уйдёт в отставку, эти функции они больше возвращать муфтияту не намерены. Муфтият аз жоп дала дарха бац аьнна хет сона, лургьяц аьнна хет сона. Со, мишта дар, сайга доагӀаш дагӀа яхаш, со лелача гӀулакха хьо дӀавала веза, хьо сона мегаш вац, со хьоца болх бу луц яхаш дола адам, хьо ма луц из яхар. Хьо мехка да ва, из муфти ва республики, Ӏа хьай болх бе беза, цо ший болх бе беза. Из тховра Идрис яхача тайпара, хьа легитимность под вопросом яр, ну, Дала хьакъ лаьца саг выбрать даь доацаш, хьо депутат дар, избрать даь вагӀаш. Цун легитимность яц. Цун легитимность прочно йожа, цу юкъе вагӀаш хьо хьайна ховш дар цунна избирать дича. Цунга дӀавала яхар харцахьа да хьа, бусалба яхар харцахьа да хьа, гӀалгӀай яхар харцахьа да хьа, гӀазкхий яхар харцахьа да хьа. Хьо гарант Конституции ва республики. Хьо гарант Конституции хинначул тӀехьагӀа, из Конституци эггара чӀоагӀа лорае езар хьо ва. Ӏа хьай безам болча хана лорае, хьа безам болча хана йоагӀа. Хьо гарант Конституции хинначул тӀехьагӀа, светская власть отделённая дар хьо хӀама кхетаде. Конституци, российский законаш дохадеш, мешаться да хьа. Мешаться да хьа, религиозный вопрос. Вот дац хьа мешаться. Хьо цхьаккха реакци йоацаш вагӀа веза яхац аз, ну, дӀавугби, дӀавали, аз аьлча, хьай Ӏама-Ӏама хьалденца хьадоагӀаш да хьа, хьо укхаза хьавеначул тӀехьагӀа федеральни службаш эггара хьалха йоагӀе валар хьо. Аз яхар ца деш воацар дӀавахаргва яхаш. Баьха баьхара дукха мел бараш да бакъдар дийцачул тӀехьагӀа. Уж федеральни службаш, ну, хьа новкъара кхетаде, Ӏа яхар мара Москве докладывать де доацаш, Ӏа министраш, хьона гонахьа лелачарча уж хьалбувцаш бола оапаш. Из мара чакхбаргбоацаш, цу гӀулакха подчинить дар. Цул тӀехьагӀа суд и прокуратура взяться дар. Суд и прокуратура взяться даь, гӀерта, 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 уж болх бир. Подчинённый положени Ӏовотте, Ӏа яхачох чакх ца боаккхаш. Дала Ӏакъла, къамага Ӏа ца Ӏожа. Дала Ӏакъла, Ӏам кара доацаш багӀаш уж ба. Единственный низ ба тха республике бисар. Низ ший структура йолаш, ший Ӏамал долаш, къаман вожаш деш, муфтият яр хьона. Из муфтият йохае воалар, из муфтият йохае ваьча да, къам дохаде венар ва. Сона хьалел да къаман тийша болх хет. Сона это сомнени мара яц, дийша дац из иштта. Ӏа хьай болх бе, муфтиятага ший болх байта хетар. Обязательно муфтията ший мнени хила еза. Не только муфтият, министерство, правительство, ший министр, ший мнени хила еза. Из мнени харц багӀа, и къаман мара харц кхетар. Аз мел дар де деза, аз яхачох шаккха бакъ. Иштта яц харц. Вот дер да муфтият тахан а то а яйки. Муфтият а ца дувцаш хӀама дац, муфтият и цхьаннахьа, и телевидени да, и газета да, и цхьаннахьа да, ший мнени высказать де могаш яц. Оаха цхьаккха саго ца дувцача хана, цу муфтига доагӀаш дола къамаьл, цу гонахьа ма лелхӀа, цун юхе Ӏо ма ховша, яхад оаха. Яхад, ну, оаха яхача тахан хьадаьннад, кхетаде. Ну, тха из мара, из основной оаха муфтига лоатташ дола гӀалат, из дар, из гӀалат цунах дӀадаьнначул тӀехьагӀа тахан кхы а дола гӀалаташ, тхо сол дукха кхетац. Поэтому шафа вар тхо, тхоай Ӏалимий, тхоай имамий даш. Из юрт да, захар да, деза захар да, къамаьл, имамаш ни под каким предлогом хьабийца долаш дац, тха имамаш, из бара дагма, тха юртара ба, аз са юрт да ца яхка, аз бонхи тха юрташ тхо да кхетаде. И ни юрт да, ни район да, ни мехка да, тха имам хувца могаш дац. Могаш дац, со тӀехьа нах ба. Болга нагахьа санна, кхы ца эча шоана долаш дале, шоана тхона ховргдац, нах тӀехьа болга. Тхо имамашка, аз сайгара ях, массанегара тхоашка яхар аьнна хет сона, баркуш. Вай тахан цу муфтийга хьоца болх бе безам бац, ца е, са дӀааларан юдус бекше да из мехка ховш дар. Но цул тӀехьа укх республике мел йолаш йола къаман цхьаккха яхь йоацаш, адамаш йоацаш йола нах, уж тевжаш Ӏохувш, вузар вар, геттара чӀоагӀа муфтий ма волча имамий, уж берригаш даьккхар, из беррига мехка ма во имамаш ба, уж беррига даьккхача гӀалгӀай къам беррига даьккхад. Цудухьа цу хьай мел йола церсий массане, массане хьона бакъ хьежа мел яхаш, и чиновникаш Ӏохувш бежа, е къам беррига даьккха вот, вот из да. Сафа Алиевич, Валерий Асланович, Валерий Ильич, Жо. Именно повторяться, сейф, и ара, она, Алиевич, он, особенно она глава республики, он аш а кхетаде дукха яц уж. Создатель духовенства и Совет тейпов республики председатель, вот, она, ну, мы, улан волаш ханаш къамаьлах. Амал из барса. Совет тейпов аш а кхетаде 5 числа, прошлую среду. Правительстве заседание, ханна результат работы озвучивать дац, цу чу, значит, председатель Ягачев. Совет тейпов аш а кхетаде, по-моему, 91 тейп должен ахана вынести решение, яхаш, на резолюцию, принять резолюцию, формировка, типа, ну, отставка муфтия, шоллагӀа, главы имамаш хьона юртдаьш избирать деш хилба, юртдаьш санна подотчётни хилба. Цу къамаьла дӀахо дар дувцар да, из къамаьл харц къамаьл да. Къамаьл харц къамаьл да, хӀама дац. Со чу ваьв, Совет Ӏаш чу ваьв, сен бӀаргадайна, сен хьалха да. Ещё вопрос, вот, цу къамаьл даьр ворхӀ саг вар, цу ворхӀ сагах виъ саг вар доагӀаш дола къамаьл. Бакъдола къамаьл дӀадаьд, из къамаьл озвучивать деш дац. Эггара бесса чар озвучивать деш дац из къамаьл. Гашкхетта бегӀа нах чу, 80% цу къамаьла раьза боацаш, формулировка раьза боацаш, дӀахайта набахаб. Совет тейпов принять решение яхаш, нах Ӏохайша, Ӏохайша. Уж харц решение принимать деш, шоашка къам заблуждение вводить деш, къаман тийшаболх деш багӀаш нах ба. БагӀачар дӀахаттац, насколько это достоверно да из къамаьл. Достоверно дац, тийшаболх ба, дӀахаттача, бакъдар, хабизма дӀахаттадар. Хабизм болчун пайшер, санна, къаман тийшаболх, къаман бала болаш багӀаш нах, ханмалари, санна, тийша нах ба, тийша подхайраш, цу харца тийша, тийша дац, он бовзуц уж. Цхьабакъда, цу зале хинна долаш дола хӀама, цу чу шин е кхаьнне, санна, дакъа мел цу чу багӀаш нах а хов, муфтийла хьалхагӀа, ну, мехка коррупци дӀаяккха еза, кхеташ озвучивать даьд. Муфтийла хьалхагӀа дукха шоана мехка бехке болаш бола нах озвучивать даьд. Из къамаьл транслировать деш дац. Аз цу хьакъехьа дӀаях, цу чу из къамаьл даь дац, цу чу Совет тейпов из решение принять даь дац. Кхы цхьа хало, цу чу нах присутствовать даь дац. Совет тейпов проходить деш. Из решение принять да вай, укх къамаьла раьза дий шо, цу шин вопроса, аьнна, председатель озвучивать дича, цу гӀулакха шек ма ца дале хьаэца дац. Ши бала можна. Из дукха да, эйдад, эйдад дац, из чу снимать деш, видеоролики, продолжение видео есть на телевидении. Харц бакъдар ховргда дакъа. Из сога хаттача хьакъал дакъа оалаш ванза, къаман юкъе тийша баха хьаболаш латташ наха хьадеша хиннад. Харц хиннад. Лицемерие яхар лахана, цига Ӏохайша бац, наха юкъе бац, нийса бац, наха ховргда лицемерие мел хилча, мел харц хиннад. Шоай лицемерие ду, дац, ховргдац, Далла ховргда. ШоллагӀа са ала безам ба аьлча, глава республики яхачо тахан муфтийна со раьза вац, укхун балха воша хьаде хӀама дац, укхо хьабеш балха со раьза вац, укхунна дӀавала яхар аз йоах. Цхьа хаттар да са главага. Вошера цо беш бола болх харцахьа ба, бакъахьа ба, цо фу ду ца ховш, хьо мо веха. ЦаӀ да. ШоллагӀдар, цо бехк бу, аз яхача хана, мо яхача хана, на дяждиха событие волча, чу вахар, цига харцахьа хӀама дар наха деб бел. Ну, ещё один вопрос возникает. А мо яхача хана муфти ваха вале, глава не на своём месте. Так, шоллагӀдар, глава за ши милиционер цига на входе, цига маьждиге Ӏоваха валаре, цига саг дӀачугӀоргвац. Цига дӀачувахар дийза даларе, маьждиге саг дӀачугӀоргвац. Нах Ӏовдал бац, нах хьакъал дӀакхоач, нах кхетаду шоай бӀаргагу, мах долаш ба хӀама. Долаш ба хӀама дӀа ца арийта, дӀа ца хазийта, ангуш радио дӀакъайлай, телевидене доступ яц, харц ювцар ма хьона, къамаьл дӀахазадар дац, ладувгӀаш нахага аз дехар ду, хӀама кхетаде, барт бохалу хӀама юкъе ма аха, ла а ма дувгӀа, цхьа хӀама. Тайпаш дола моттиг, хьона мехка юртара, са тха юртара дар, да, аз хьона, тха юртара имам, тха юртара нах хьахаржа саг ва. Кхыча юртара хьавена саг ва, ер имам хьавеза аьнна дац, е ад дац, аьлча харцахьа хургда. ХӀана аьлча, дулхутаро иштта ва, тха юртаро иштта ва. Тха юрта дийша нах ба, кхетадале, укх къаман юкъе дӀабоажа болх беш дийша нах ба, тха юрта наха хов, имам хилча бахьа хургбац. Имам дӀабахаб яхар харцахьа хет сона. Глава республики из духовенство юкъе вахар, дийшача наха хьаяхаш, дӀахетта, аз из дӀахийтта, харцахьа бац. Гулдац, харцахьа да. Юртара имам вувцаргвац, тха юртара вахар вувцаргвац. Юртарча наха хов ламаз болаш, ерда болаш хӀама, шоай хӀама деш бола нах ба. Если имам ва юртара. Глава республики дӀахозе, дӀалаца, дӀакхета моттиг из са йоле, цхьа дӀаяхача бокъонца къам дита. Къаман бала ма къам дита. Ассаламу Ӏалайкум, я говорю. Ваша передала, да. А я начал слух, Амбал. Вот, Аббасов, но тем не менее, если они это добавят, да, со своей точки зрения. Был такой штангист, Власов, как-то у него спросили в интервью, что вы ненавидите больше всего в своей жизни, что вас не устраивает, что вы больше всего не любите. Он сказал: «Больше всего в жизни я не люблю, когда не люблю коллективного прозрения». То есть, когда одномоментно всё всем стало ясно. Все молчали, и вдруг все проснулись, короче. А это неправильно. Предыдущие товарищи мои сказали это, но коротко я подчеркну: 7 лет. Единственную вину, которую мы вменяем сегодня нашему муфтияту и нашему муфти, это то, что 7 лет он сидел рядом с главой республики, поддакивал ему, молчал там, где надо было говорить и кричать. Всё. А всё остальное, извините, это уже прерогатива муфтията. Ни мы не имеем права говорить там, избирать, переизбирать его, ни тем более руководитель, светский руководитель нашей республики, тем более не имеет, потому что религия отделена от государства. Это говорит его величество закон. А глава республики является гарантом Конституции, то есть защитником этого закона. Если каким-то образом он переступает этот закон, извините, если глава республики сегодня нарушает закон, а что мы можем взять там с простых граждан? Мы не имеем права нарушать те же законы. ХӀанз аз, Юнус-Бек, хьай бехкаш, наха дӀадехкаш, цхьан цу муфтиятах из дар из да. Хьай ба, хьай бехк ба аз. Хьайна дийраш да хӀама, цу муфтиятах да дехкаш, цу имамах да дехкаш. Хьавена ва аз харцахьа. Тахан муфтият йита, имамаш бита, совет алимов йита, цу юкъе ма гӀерта. Хьо руководитель республики ва, занимайся своими прямыми обязанностями. Валлахьи, тайпан совет уж вӀашагӀъетташ, хӀама ханаш ма хиннай укх мехка, дукха хӀама яьнна. Бехк-гунахь доацаш хьачуухаш, цӀена юкъе хьачуухаш, кхо-пхи нах боабеча хана, суд доацаш нах боабеча хана, нах хьачу хана. Цу хана етташ я тайпан совет уж вӀашагӀ, тахан са етташ. Аз хӀама хошка яц, чӀоагӀа яц. Кхычарга яха. Тахан укх мехка латташ да хӀама. Ер къам декъаш латт. Ер къам декъаш латт Ӏа, Юнус-Бек. Хьона хов хац, хац сона. Хьона хой Ӏа леладер, Ӏа къамаьл дилдар моастагӀал да. Хов хьо Ӏа леладер. Тахан ер къам декъаш латт, Хьажий Мурза бекъаш латт. Селхан муфтият, имамаш бар телевидене хожаш бараш. Радио къамаьл дераш уж бар, газеташ сатоттараш уж бар. Тахан уж юха баьха, уж юха баьха, короче, цар моастагӀал, цар Ӏай-Ӏай моастагӀал мел да, уж баьха, пхи тахан хьалха. «Разделяй, властвуй» яхаш, со времена Древнего Рима лозунг, хьадоагӀа лозунг да из, но вайна юкъе доагӀаш хӀама дац из тахан. Я, хӀаллай, тхьовра денз хьа цхьа лой йолаш, цхьа къам долаш хьанийкъам да вай. Тахан хьога, кхычунга, кхычунга къаман юкъе юкъ ехка бокъо яц. Тахан Сургода Юрий нах, Сургода имам тӀехьа бола нах, Хьажий, Илсхан-Хьажий тӀехьа бола нах, Накъшбанде бола нах, вирд доацаш нах яхаш, уж къамаьл, уж и биташ, Ӏа тӀаехкаш, короче, кхаь тайпара, бетта тайпара нах Ӏа бийкъа-бийкъа латташ да шоай. Из нах бӀаьшха детта езаш да шоай тахан. Тахан телевизоре къамаьл мел дераш ба, Юнус-Бек, хьо ва. Селхан, из муфти хьахоржача хана, тӀоараш детташ, нийса выбор е, бакъ выбор е яхаш, бегӀа бола нах тахан, короче, а то его яхаш, дохкаш, короче. КӀезига, кӀезига. ГӀалгӀай дола хӀама кӀезига ба, хоза бакъахьа хеташ да шоашца. ХӀана аьлча, селхан хьанна дац оаш хӀама, короче. Селхан схержача хана хьанна дац оаш хӀама. Аз Бошан Ахьмадага яхар тахан. Ахьмад, аз селхан хьа мури къамаьл дар. Параллельно муфтият создать де. Цар муфтият дагахьа харцахьа, харцахьа харжа хьайна хете. Параллельно муфтият создать де, параллельно муфти хьазар дахьан долча аьлча. Къаман юкъе, къам ши дакъа да яхар, хьа мури, хьа къамаьл ма дий. Хьа къамаьл да шинне, кхаьнне къамаьл да хи. А тахан глава республики команда енначул тӀехьа, вперёд аьнначул тӀехьа, тахан дийша хиннай из дар. Селхан оаш зеда лади, аз безболезненно хургдар. ХӀана аьлча тхо яздац, мо е муфти хьахоржар. Селхан оаш аьннадац, Евкуровс поддержать даьдац муфтин, из муфти хьахоржача хана. Цо из къоабалваьннадац. Тахан оаш из ала, из оалаш дац оаш, тахан харцахьа алац оаш тахан. Тахан хӀама оалаш дац. Селхан даьд, тахан да дезар. Цхьа ше ахча мара, цхьа ше ахча даьнна, цхьа харжа, полтора года. Тахан бар муфт ба йоах, е хӀама шоана юкъе дувц, муфтият а е, Евкурова а е. Валлахьи, мо ма дувц тӀаккха. 8 месяцев яхар дукха срок ма йий. Тахан, в любом случае, хӀанзалца, короче, хӀанзалца нохчий мехка Ӏоухаш бар. Ӏайха беций, царца встречаться де, царца общаться де деций. Но бакъда аьлча, Ӏийса, сона хезадац, къаман Ӏийса по телевизору уж боабе беза, ераш боабе беза, ераш боабе беза, цига, цига кӀаьнк дехаш. Цар хьадеш къамаьл да, цар хьадеш къамаьла ответ царна дала деза. Ответ делча. Маца гора лаца, Нура литташ, може, мухли вай да. Къамаьл хьадераш уж ба, вай кхычарна кхаччалца. Из хиннаволва Дала, барт тоаболба веза Дала. Дала дикан тӀа аьттув боаккхалба вай. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Вежарий, йижарий, валлахьи, мехкахой, тхо е болх, е вай латташ долаш дола, таханарча дийнахьа е латташ дола халахетар, ер хала долаш, Даьла духьа тхоаш арадалар, тахана долаш дола халахетар хала долаш, фу дергда хьо, мишта хургдар хьо, тулжа мишта хургдар хьо, аьнна, хьалха дийцад, хӀанз а дувц, ер дувцаш хьадоагӀа тоъал ха а я. ТӀаккха тахан е муфти дӀаваттар яхаш болаш бола болх, белхатар хьадоладенна таханара дола халахетар. Е халахетараш Даьла деррига мел латта а да, долаш а да. Даьла волаш вола саг вувш, новкъа водар вувш, ламаз де водар вувш, харцахьа вийнар бакъахьа доаккхаргда вай, исправим яхаш хьалъялхаш, тажар хьадоагӀача хана денз хьа тхо белха тӀехьа лаьттад, ма де, ма доаде, халкъа Ӏалам хилар АллахӀ ва, дӀакхалхаве йиш яр АллахӀ ва, суд йоацаш, шарӀан дийхьан хьукма доацаш сага тӀакхувда бокъо яц яхад, хӀанз а яц. Таханарча дийнахьа доагӀаш яр хьаэттад, оаха хьалхарча къамаьла, яндар шаккха дӀавелаш бакъахьа ва. Цо ва сага аби тхона хила езаш яц, тхона эгӀазах дезаш болх бац. ЭгӀаз эггара хьалха шийна ваха веза саг, ше беш белха, ше лелабаьча хӀама, шийна из юхахьажа, шийна хьисап де мара кхы деза саго, хӀана йоах хьох сога? Сайгара цхьа дош аз аьнна дац, сайна аьлча дика хетар аьнна, из наха дика хетар хетац, хьажа хьажав. Цига денз хьакима бага хьежа веце, укх халкъа бахьан долаш тхоаш арадалар, халкъа хеташ я, из халкъа мнени я, ваха аьннар, дӀавала веза шаккха аьннар. Аьнна дац, де цхьа виса шоллагӀвар дӀавала. Аз аьннад, соца, сона хьоца болх балац яхаш волаш вола саг тӀаккха шаккха чуваха веза. Ца, шоллагӀа, цун белха дийхьан доказательство хьайоалаергья вай. Кхо имамо хьахержа ма вий из саг. Ва. Кхы цо де, тха хьакъ де, тхона деза а дац. Но цхьа хӀама да, оаха да аьнна, тхо эгӀаздаха хилар. ШарӀо тха бокъо лорае, ше дӀаэтта, бергба аз аьннача балха, цу долхо, доал деш вах со яхаш волча сага уллув хайна, во хӀама укхаза мел леладеча хана, цун бага хьежа вахар, тхо цу дошше оаха раьза доацаш, цу халкъ, е Даьла халкъ, гӀалгӀай халкъ раьза доацаш да, цу хана из вахар. Цига денз, сона хьоца болх балац яхаш, из указ, из приказ дӀатийна волаш вола саго, хьо дӀавала веза аьлча, а хьо фу де Ӏеш ва гӀуста? Из чу ма гӀоргвий, хорошо, хьо дӀавала, из чу гӀоргва хьона. Хьо ваха вийха вена вац хьавоагӀаш. Из мо цӀаве хьалкхийна саг ва, тхоца хьалкхийна ва, тхона юкъе хинна ва, гӀалаташ да. Да, цу гӀалаташта доа ве хьожаргда, ца доале, хьай цӀагӀа Ӏе аргда. Даьла къинойх хьо ма бахьа везаш. ХӀана, укх вокх шера, хьалхарча цхьан шера, малув фуд ца ховш, иштта ваьхка, са ваьккхад укхаза халкъо, цул тӀехьагӀа мел лийнна хӀама вайна бӀаргагуш да-кх. Даьлах эхь дац из. Сона мегац хьо яхар, бу къамаьл. Хьо малув, со мега ца мегар. Со мо Дала хьакхелла саг ма вий, вац. Хьо повелитель волаш, со хьа раб волаш хургвий, укх халкъа дийхьа хьона слуга ва со, укх халкъа хьожаргва со, аьнна, Ӏаьдал да, аьнна, Ӏаьдал бокъонах Ӏовена саг вий хьо, ер халкъа гӀор ватт даьд. ТӀаккха хьо хӀана вода из тӀа? Тхо да тхоашта да. Тхона из должносташ дийша дале, дийша дале, хьона а наха а ховргда. Ӏочубена хӀанз а ва Дударов Исрапил. Укхо шортта хьааьннадале, халкъа дӀахозийта яхаш. Хьа гулденна деза тӀа 11 тайпан нах бар цига, чӀоагӀа нах этта, оапаш бийца хьалбаха, хьона гонахьа багӀаш бола нах, Даьлах дув буъ аз, АллахӀах дув буъ аз, са нанас Ӏоваь воша из хилча, соца из болх беш из хилча. Из къамаьл, из оапаш дахьаш, сона из хьалкхевеча, цу балхара чувахийтаргвар аз, сиза вахийтаргвар аз халкъа юкъе. Укх сай нанас Ӏоваь воша оапаш бийцар сона. Цига мичахьа хиннад деза тӀа 11 тайпа? Малув цига хьахержа хиннар? Цхьаккха саг вац, хӀана, из дика хеташ, цига цхьанне субсиди, цига министра пост, цига хьалуш йолаш йола тӀехкаш шоашта касийта хьалбаьхка нах мара кхы. А эхь дац шоана, ер къам ма диъ духьа, пхи духьа даьккхад оаш таханарча дийнахьа. Даьла цаӀ беш, элча бакъвеш волаш бола нах, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам. Вежарий да шо, аьннад хьона элчано, аьлча, Дала ший Къуръан чу: «Иман диллараш вежарий да шо», аьлча, фу дезар вайна кхы? Вай хӀана дувц из тахан Ӏорашо, из аьннад, вокхо вож аьннад яхаш. Из тахан цунца пользоваться а деш, ер халкъ дийхьа хьона диъ духьа даьккхар хьо мара кхы саг вац, бехк хьа ма бац. ХӀана? Доккха алапи хьадоагӀаш. Укх къаман барт бе, ер консолидировать де, ер халкъ развивать дайта, ер республика. Ер йоккха республика мичай, Ростовской области, Тюменской области район миссел хӀама мара кхы яц ер. А ер сона хац яхар, ца ховш вале, тӀаккха меттера дӀавала веза. Сона ца ховш дале, ераш ба ераш, бехке бараш ераш ба, со вац яхар, Ельцано лелабаь болх ма бий из, цун политика я-кх из. Нагахьа бараш бехке болаш бале, хьо цхьа дика волаш хургвац хьона. Хьо бехке ва хьона царех. Цига денз муфти Ӏа дӀаваккхе, дий хьона, из-м хьа пост а кхы даржаш деш хургвац, цунна кхы доадеш хӀама дац, цига дӀаваккхар, кхоана кхычахьа шийна болх ба, цхьа дувц цо. Цул тӀехьагӀа ваьннав имамашта. Во дош кхаьчав Ӏа царна тӀа. Юртдешта кара хила безаш, а юртда малув я? Мичахьара лаьттан кусок корайоагӀаргьяр хьогӀ оза яхаш лелаш болча юртдешта, хьо валлахӀи, дийша дий, махьалаш дийша, хьукма де, тахан дӀаоттаве, хутбат деш латташ волаш вола имам Ӏа кӀалоттаве валлахӀи цунна. Ӏалай. ТӀаккха тхо малаш тӀаккха? Даьла возаллора, эхь хетар ма да сона, иштта саг кӀал болаш, цул тӀехьагӀа дӀа а ваха, цун хутбатага ладувгӀаргдац аз. Имамаш оаха иштта кӀалбитаргбац хьона. Цхьа саг хьайца ца тарлуш вар дӀаваха аьнна, хьо ваха веза, хьо дӀавахийта даггара къахьегаш да ваха. Хьа мел долаш дола хӀама оаха гулденна да, гулдаь тхога шортта да. Ӏа тхога ма валий, моллагӀа хьо раьза воацача, что вы не можете ему компромат на него найти? Дера, Ӏа тхона хьай мугӀара лийха ваьлла мел ва, хьо Ӏа да хӀама дисадац укхаза. Валлахьи, дера, Ӏа да хӀама дисадац укхаза. Но цхьа дах, ванна дале, муфтий дӀаваккха шоай имамаш. Уж имамаш тхо мегаш болча хана, юрташ хьахержа болча хана, юрта мегаш болча хана, хьо имамата кхувдаргвац. Имамашка са дехар да, Даьла да шоай. Ӏилма дийша нах да шо, Ӏалам нах да шо, тхона Ӏалам нах хет шо. Хьал, вай кхоабар АллахӀ ва, вай эггара хьалха оалар фуд: «Алхьамдулиллахьи раббил Ӏаламин». Хоастам ба Далла, Ӏалам кхелла кхоабаш волча Далла ба хоастам. ТӀаккха Даьла ва вай кхоабар. Вай кхел кхоаддар Даьла ва, вай гӀовттаддар Даьла ва, шо сагах тийша ма хилалаш. Даьла вазлуш цар алапи хьалдоаккхаргдац шо. Цар алапи, дий хьона, дутаргдац шо. Юрто хӀета-вета кӀалдутаргдац шо. Шо наьха деза ма да, тхона шо эшаш ма да. ХӀана? Тхо тӀайоагӀаш дола тӀехье, дий хьона, шуга хьалкхеийта, шо хьажийта. Цу тӀехьенна, дий хьона, Ӏилма Ӏомадайта, бусалба дин Ӏомадайта эшаш нах да шо, шо цу кӀал ма волаш. Аз бехк боаккх цига дӀа а баха, Ӏохайша багӀачарех. ХӀана? Селхан самар дийнахьа. Болх. Цу тайпара из вагӀарал дика ваха, дӀавала веза хьо, аьнна, вовзаш вола муфтий. Шо даха-даха, йихе Ӏохайна, Ӏохайша, шоана шоашта ховш шоаш цига дегӀар ноза. Но йихе бисачарех бакъ цар из Ӏама ба, прилипалаш мо, цӀи мелаш мо, цига хьалмавелча из мотт хьекхаш, йихе, дий хьона, белабелаш, дий хьона, ба. Ай, шийна мехка дена эхь да-кх цхьа хӀама. Уж оапаш бувца шийна хьатӀабаьхка болаш бола нах. Цар къамаьл хьатӀаийца, цо далил де, хӀа, ер-м да, агӀар хьаяхар бакъда. 91 саг мича воагӀа цига, 91 тайпан саг цига мича воагӀаргва. Цига-м хьажа баьхкараш шин саго мара кхы мича даьд. ТӀаккха цох хой хьона хьай харц валга. Валлахьи, дӀахьоргда аз яхе, хьо лакха латтача хьакимаш шортта ба, Даьла, царна ховргда из, хьо харц валга. ХӀана? А тхо фу даьд, Ӏокхелла да тхо. Новкъа водар. Ер са абуш ахьан къайлайта. Со ваз хьайийла вехьа, хьанна йийла яр аз, хьайна йийла аз. Къаманна йийла яц из хьа. А цу Ӏалам наха, дий хьона, хьадувцаш долаш, латташ долаш дола къамаьл, вах, вах, пайда ма бац цох. Къаман лаьрхӀа, укх къаман хьо вена вале, къаман пайда беш вола со Ӏа яхе, Ӏа хӀана йоах цу ангушта? Хьа фу бокъо я из дӀаяккха? Из дӀаяккха яр, аьнна, дий хьона, фу да валха цо хӀанз? МалагӀа котало я Ӏа яр? ДӀа а вихье, дий хьона, из цунна дӀачудохаде, дий хьона, бӀаргадайна ма аьле, саг дӀачумолкий оаш. ТӀаккха цох, дий хьона, оаш уж нийсвала яхаш хет. ДӀа а вихье, дӀа а метте, веце цо уж саг дӀавоагӀа. Ай, шоай гӀулакх, ай, фу дувц оаш? Къам ма дийта вай. Дала кхеллад шоана, леладайтаргдац шуга. То должен хьан лаш дер. На, муфти дӀаваккхе, хьаваккхе, муфти дӀаваккхе, кхывар хьатӀавоагӀа, муфтиятага эшаш е, хӀама хетта моттиг е. Цига денна, цхьа алап дийша воацаш волча Ӏа, сона мегац хьо аьнна аьлча, махьалаш дийша волаш вола саг дӀавала Ӏа аьлча, из харцахьа да. Из оаха хьагулденна, оаха укхаза дахаш долча, ламаз-марха долаш, дӀачу а ухаш, имамашца долаш волча наха нагахьа язде, ераш гӀалаташ доаккх, ерал болх боалл-кх хьо аьнна оаха аьлча, тӀаккха имамаш хьагулбенна, дера, хьо адамашта мегаш ма вац, цига гӀалат хиннад укхаза. Укхаза Ӏиларате баьхкачарна харцахьа хьукам даьд, укхаза е болх баьб аьнна даларе, из мегаргдолаш дар. Хьа цхьаккха хӀамаш цох. Сона мегац хьо яхар, хӀама ма луз мегац, мегац. Хьай цӀагӀа мегаш хила хьайна тӀаккха чу а вай. А тхо дут. Хьо хьавалехь, тхо укхаза дех ма деха, дий, фу яхар тхога? Цхьа бахьан ма хулий саго хьадувцаш. Иштта Ӏохайна, дий хьона, царна хьо, а вожаш, дий хьона, яхаш хьона Ӏохайша баха, Даьла, тхо-м дагӀаргдац, тхо царех дашац хьона тӀаккха. Но шоана цхьаккха да цига дегӀача. Ай, из дӀавахача укхаза даха ма дезий, из цул хьалха вахараш баха. Из а гӀоргва, цул тӀехьа хьатӀавенача а гӀоргва. Ха хьакхаьчача бейта дӀадихьа а довргда. Ай, тӀехье хетац шоана, тӀехьенар ма йий шоана, цига Ӏохайша, оапаш бувцаш даха. Цул совнагӀа да хьаэтта, вирдаш я, вирдаш санна бус вай. А Даьла, хӀанзалца хинна болх ма бац из. 59 годара денз хьа мел хиннаб дага ма доагӀа сона. Хьажий мурдаш, накъшбандий мурдаш, дуккха овлияш, аз сайна, со Хьажий мел кхайкабеш вале, уж овлияй истореш гулдеш, шортта цӀагӀа ухаргда-кх, из леладеш сай кошка деце, сай хьинар деце, кӀезиг-кӀезига цар леладеш йола хӀама сайна леладаьр цар, дикагӀа дола хӀама, хӀанз сай Даьлах кхерам бе. Тховсара велча хӀама мел ала, дий хьона, сай доастадаь, 62 шу даьд, хьалха а леладаьд. ТӀаккха из дувцаш хул саго. Хьаэтта, дий хьона, Ӏалам саг ва со яхаш вола саго. Са нанас беш вожас из яьлча, аз саг даа дар да шоана аз яхар. ХӀана, цох эгӀазло е езаш яц саго. Ӏа яхаш мухь хьекхаш, наьха сискалаш юаш вола саг вий, из дика саг вац шоана. Из ала бокъо яц цхьаккхане. Даьла салам хилда цунна, Даьла Элчан тӀехьа даха да вай, йоах. Даьла Элчано ма аьннадий, صلى الله عليه وسلم, шоай бусалба вежарий чу беша, царца тохсус кулуат еш, дий хьона, царца жамаӀатаца хилалаш. كونوا مع الجماعة، يعني أهل السنة, аьнна. ТӀаккха суннат тӀа хилалаш мишта хила деза вай? Ӏа яхаш цӀогӀа хьекхац саго, из ший хьекхачун ховргда, но бакъда бекхам хургба цунна, чӀоагӀагӀчунца кхоссавалаш, ца кхоссавалаш бакъахьа ва. Цу тӀа хьаденаш тайпа да ала дезар, нах бехке беча хана, ер къамаьл чӀоагӀа харцахьа дир Ӏа, ер къаман эшаш доацаш дола къамаьл да, мовлат дешаш дукха нах ба вайна. Со а ва, из Даьла Элчан истори да, عليه الصلاة والسلام, сайна из везаш да. Мовлат дийшад, дешаш да, дешаш да, хьачакхувларгба, е цхьаккха кӀаргда бац, накъшбандий мурдаш кӀаргда бац, Хьажий мурдаш кӀаргда бац, устаз лоаца, лаьца, ваца, я Даьла Элча, Даьла Элча цхьа веза, Элча бакъ веза, صلى الله عليه وسلم. Шоана бокъо наха дӀаволла, дӀаволла, велла, велла. Цох юхаваргвац цхьа грамм. ХӀана? Са бокъо яц из дувца. Цига хьукмаш де бокъо йолаш вац со. Цига Дала лелда къоастам, цига шу, цо ше бергба. Вай гӀулакх долаш хӀама дац цига. Цига из хьа дац. Цига муфтех кхоссавенна, е цхьа муфти веза сона, укхунгара ераш хӀамаш хьайоах деза. Из чӀоагӀа харцахьа болх ба, Ӏаламат Дала. ДӀаводийна шаккха ваха веза. Со а волга, хьо а волга. ТӀаккха хьабаьхкачарга шоай болх бергба. Цига имамашта тӀакховдавале, валлахӀи, лерцарна тӀакховде харцахьа хӀама хургда хьона. Из харцахьа хургхилар бакъда, бата имамаш бата, уж Ӏаламнах ба, хьо хьавале, укхаза хинна ба, шоашта дийша, дий хьона, цох тхона пайда хулаш хилча, шоашта асар хулаш, иштта, дий хьона, тхона маьждиге, дий хьона, из болх хьехам беш боахкаш нах ба, царна юкъе вахса беш бола къестамаш бе шун бокъо яцар, е къам дийкъар, Даьла Элчан дош да, صلى الله عليه وسلم, саг сий долаш вий, сий доацаш вий, сенах ховргда аьнна, аьлча, наьха юкъ йохаеш вале, сий доацаш ва шоана. Наьха юкъ тоаеш вале, сий долаш ва шоана, аьнна. Дала юкъ тоае, маслахьат де, иман, товфикъ лолда вайна, къахетаме волча Дала барт цхьа болба вай. Фу дале а, цу хӀамах теша ца тешаш, теша ца тешаш, е дувцаш долча хӀамах ца тешаш, барт цхьа болаш хила деза вай, дувца йиш яц вай, вирдаш дувца йиш яц, АллахӀ цаӀ ва, из Веза Элча ва вайна вайта, صلى الله عليه وسلم. Дала цун тӀехьа даха, цун тӀехьа даха низ лолба вайна. Баркал шоана. Шаккха аьлча, Дала раьза хилва, аьлча, бусалба вежарий. Бакъдар аьлча, вай дийша нах а, вай Ӏаламнах а, вай цар лерхӀам бе беза, сага лерхӀам беш ца хуле, сага хам беш ца хуле, нах хьалац, нах вӀашагӀвода, наьха яхь хилац. Цудухьа вай дийша нах, вай Ӏаламнах, вай бакълувш бола нах, вай къаман яхь йолча наха, вай дикача наха, вай хам беш, вай цар лерхӀам бе беза, вай къам ший тара масал кхоъ иттаза дика хургда. Цудухьа Дала низ лолба, иман лолба, вай дийша наха, вай къаман вӀаший хам бе, вӀаший лерхӀам бе, Дала барт цхьа болба. Амин. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.